Stonchuxi chikava ntisanti tu kue nivi kuena ka'an sa'an Ñuu Savi. Ña yo ntachiko tuku tono ña ntakani tuku tono in tu'un lu kuni Stonchuxi ña kuni ntisanti tuko ña vatsi nonu ñayivi yo, cha ña kue tu'un lu ña kuntakani tono ña tsini kivi chi, cha ña toño kuu in tu'un ña ntakani cha tata Jesús nu kue cha ni katsi ya ta kii ni kitsi ya nu ñuu nche'e yo. Cha sna'a ya yi kuu ña tsiniñu sna'a kue ra nu kue nivi, nu kue ntisanti tuko, ña tono na kuna chi kuu ña kuni Stonchu sa yi kuu ña tsi kuni ya kantsitsa tokua ntatsa ko nu ya in kii. Cha ño kuu tu'un ña ni ka'an ya ta kii ntachaku ya, vari tono ña nti'i ntisanti tuko ña tsino ña ni kitsi ya nu ñayivi yo ra ni katsa'ni ña kue nivi, kuena kue tsinu ini tu'un ni ka'an ya. Cha tono ta kii ni kitsi ya sara ni katsi ya 12 cha, cha tsa kue ntitsi kuena kuntaa tuku ini tu'un yo ra tsini kueni ña ntsika in cha, cha nani Judas Iscariote, cha chaka ra ña chaka kuu cha ntsa'an ntastuu ra tata Jesús nu kue nivi na kuntasi ña. Tsa'a ña 30 xu'un ni ki'in ra tokua ni kiyavi ra ntastuu ra tata Jesús, cha ni katiin ña na, cha ni ka sanchu'a na ya, cha ni ntsa'an kuena ra chinaa na ya nu cruz. Tsa'a ña tono mani kuntaa ini na nchi tsa'a kuu ña ni kitsi Stonchuxi ko tono ntsa'a ya tu'un yo. Ña kuu tunto'o ntsika ta tiempo ña ni kitsi tata Jesús nu ñuu nche'e yo, te tono tu'un lu ña ku kuchaso'o ko tsini kivi chi kuu ña nchi kuu chun, nchi kuu tu'un ntakua'a ya nu kue cha ni katsi ya yo. Yo'o ra kuntane'e ko ña kaa 11 ka ni cha yo, 12 ra ntsikuu, te tsa kua'an in ra, cha ntoo ña kuu 11 ra kun ka'an tu'un yo. Cha na kavi tu'un lu yo to tsa ña mee ra kuni yu sa'a ña to ta'an yu sa'a ña sa'an mee ko, sa'an Ñuu Savi. Cha tsa ña kua na kavi tuku va xolo tono sa'an ko cha na kuntaa ino ra, na kavi tuku sa'an chila tuku. Cha yo ra ña kuni Stonchuxi kua ntisanti tuko na kuntaa ini tu'un lu yo. Tono tu'un yo ra ña mee ra kusii ini yu tono kuacha tuku tono nu Stonchu na cho vari sa'a ya kuntaa ini yu tu'un lu yo tono. Cha ntuta'an yu ntakani tuku ña, vari tatu na ma ntakani tuku ña ra kuu ña kue va'a sa'a, tatu na ma ntakani ña cha ño ra kuntakua'a kuenta nu Stonchuxi in kii na ntatsa yu nu ya. Tsa'a ña kuu ña tono ntakani tu'un yo cha na kuntaa ini ntisanti tu na. Tono ntioo ni kuna tsini ña tono nu ñayivi yo ra ña tsantucha sukuachi, tsantucha kue ña tono in ña kumi na kua yata vatsi kua kuantucha kue cha kuu sutu yo sukuachi. Cha ña tono na kutuni nu yo ra mee tu'un yo ka'an ña tono nixi tsiniñu'u sa'a tsi na. Vari tono kue su nene lio na cho ra ña ntsini tsi nyivi ra kua'an kue tono ña pama kue na kakuna ña ninkuu kachi toka a nu va'a sa na kai toka ni tono ño ra na koo tu in ñu'u toka nu tu'un yo na cho tono ña kue na yo ra koo sna'a kue cha ntakani ka tono kai nu na. Cha tsa'a ña kua ka'an na ni, tsa'a ña kuu kue ra cha ii, tono cha vii ntatu ka'an na, cha ntaa sa'a ra ka'an na ni. Choro te kue sna'a kue ra tu'un yo nu na. Cha tu anchi tuku na tsini so'o ña sna'a tuku ra tu'un yo ra cha tatsa'vi Stonchuxi ko, koo tunto'o vi tono kuntoo mee cha ntakani ka nu Stonchuxi tatu sna'a ra tsiniñu koi. Tono tsiniñu koi, cha tatu kue ntakani ra ra chaka ra nta'vi ra, vari nchatu kuntakua'a ra tono kuenta yo nu Stonchuxi. Cha sani ke kuu tuku mee ña ntakani tuku xoo tu'un lu yo ra. Tsini kivi chi ra kuni Stonchuxi ko tono ña kuni so'o ntisanti tu kue tono ntitsi kuena kuu kunka kuchaso'o tu'un yo. Tono mee ra kachi vasu mi tu'un na na kuntaa ini tu'un yo ra ño ra vii tatu vi nu Stonchuxi, cha Stonchu ra sani kunkusii ini ya tsi mee ña ntakani tuku tu'un yo in kii. Cha ntisanti tu tuku kue nivi tuku tono kue na ta'an lo kuena tono na kuntsaa tuku tu'un yo nu ra kuchaso'o na ra kuechi kuu na tono ña tu'un lio, kuechi kuu na tu'un lio ni kachi na, cha ntaa ni ka'an tuku na, ri kue kutuni na nchi tsa'avi, nchi ka'in te. Choro te mancha na kitsaa in kii kuu ntsaa mee na nu ntuta'an na nti tono ku ntakua'a na kuenta nu Stonchux. Cha mancha ika kua kuni na ña tu'un yo ra ntaa tu'un yo. Cha te sa kua mi chu ni ra tsa ni ña koo ni tunto'o vi tono va'a yee nu ñayivi yo, yee chun sa'a, yee ña katso, yee koo kue'e kani yo koni ra ña ntaka tono ña kuu kue ña yee nu ñayivi yo kua, cha ño koo tunto'o vi kacho ni. Choro te tatu ma kantsitsa tu'un yo ra kuntane'e ko tunto'o nu Stonchux in kii. Ñaka kuu tu'un ña kuntaa ini yu, cha ñaka kuu ña ka'an tu'un Stonchux, cha vitsi ni kivi chi ra kuni ntakani tono ña kaa nu tutu cha Mateo ña kuu número 28. Cha kuu kitsa ko kavi ko ña kuu kua 16 kaa sara tsaa mancha 20. Tono ña nki'i ni ña kuu kua lio kuu, cha na kavi ña sara sa tokua ña kuu ña na kavi ña sa'an ko. Cha mancha nu kuu sa'a tuku ña sa'an ko ra na sa'a ña, cha nu kue kuu tuku ra ña tono Stonchux na kua'a ña kuu sa'a na cho, cha tatu kue ntitsi kue na cha so'a kue ntitsi kue na kuu ka kuntaa tuku ña sa'an ko ra ña kuni tono ña kuni Stonchux kua kuntaa ino ña. Cha ña kuni tuku mee tuku kuu ña kuntaa ini kue ni ña. To ña tsa'a ñaka kuu ña tono kuni ntakani tu'un yo ña kuchaso'a ntisan tu kue na kuntsaa tu'un yo nu. Cha ña kuu sa'an chila na ka'an ña ra kachi tu'un yo sa ña Mateo ña kachi yu sa Mateo capítulo 28 versículo 16 al 20. To yo kua kunkavi. Cha ni kachi tu'un yo sa na kavi ña. Nu ña inka 11 kue cha satu'va Tata Jesús. Cha ni kachi ya sa na ku'un kue cha yo ñuu Galilea ka, ika inka in yuku ña ku ni kachi Tata Jesús cha ika ku ntakita'an kue ra. Cha kachi yo ta ntsini kue ra Tata Jesús cha sava kue ra ra ntakuñu'u ra Tata Jesús. Cha sava kue ra ra ni kuña'a ini ra, kachi tu'un yo. Cha ni kuyachi Tata Jesús sa ra ni kachi ya sa: Ni ne'e nti'i nchee nu antivi tsi nu ñu'u nchee yo. Cha tsa'a ño'o kuña ku'un koyu ra satu'va koyu kue nivi. Cha ra skuantucha koyu na sivi Pa tsi sivi Se'e tsi Espíritu ña vii ntatu. Cha sna'u nu na na kasa'a na ña ntakancha yu chun nu koyu. Cha yo'o ku kunka yu tsi koyu mancha kii ku nti'i ñayivi, ni kachi Tata Jesús nu kue cha. Cha yo'o ra na ntakantu'u xolo ña ku tu'un yo. Ño'o ra ntakancha Tata Jesús chuun yo. Ta kii ntachaku ya, kii tsa ntakoo ya ña ntsika ya ini yavi ka, ini kamisantu ka. Kii saan kuña ntakita'an Tata Jesús tsi kue cha yo ña ku in yuku inka Galilea. Cha ika ntee ntoyo kue cha ku cha satu'va ya yo. Cha ika kua ntakua'a ya ño'o ku in chun santi'i ka ntakancha Tata Jesús nu kue cha ka. A nchi ku chun yo? Ña ku chun yo kua ku'un kue ra cha satu'va kue ra nivi. Nchi kuña satu'va? Nixi sa satu'va ko in nivi? To ña ku in tu'un tsiniñu ntakatu'un ko mee ko nixi sa satu'va ko nivi. Yo'o ra kue kachi tu'un sa chila yo tono ña prepara la gente, na kacho, vari ña ku tu'un ña tsini so'o ko sa chon. Choro te tu'un yo'o ra ka tu'un yo ña tatu na kavi ña sa chila ra kachi tu'un yo sa ña: Pero los 11 discípulos se fueron a Galilea, al monte que Jesús les había señalado. Cuando le vieron, le adoraron, mas algunos dudaron. Y acercando Jesús, les habló diciendo: Toda autoridad me ha sido dada en el cielo y en la tierra. Id, pues, y haced discípulo de todas las naciones, bautizándolo en el nombre del Padre y del Hijo y el Espíritu Santo, enseñándoles a guardar todo lo que os he mandado, y he aquí yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. So'a kaa sa chila. Cha yo'o ra na kutuni ino. Tatu kachi mesto yu sa ña tsa ño'o kua ku'un ra satu'va ko kue nivi yo. Cha te yo'o ra kuenta ne ko tono ntisa nti tu kue yo'o ra kuna kucha soko tu'un ña kachi ña prepara la gente. To sa ku tsio kunta ino ña. Cha te tu'un kancha yo'o ra kachi ña: Id, pues, y haced discípulo. Cha tu'un discípulo kua sna'a inu na tokua na kutu'va na. Ka na kuanu na in ña tsiniñu kuni na. Tatu na ka'an tuku tu'un yo inka tuku cho na kacho tono ki ku in sukuatyi su kua'an escuela, cha suka ra kua'an tsi skua'a tsi, to ka tsi kua'nu tsi tu'un yo. Ña ika ku nu ne'e tsi, tatu na ka'an ña sa chila ra ika ne'e tsi educación, ne'e tsi disciplina, ika kua'an ña sa preparar ña ku cha maestro. Ña ka vi tatu na ka'an ña tono cho sukuatyi su tsa'an escuela yo. Cha tono yo kue na tsa'nu, kue na ntantu kusto ñu ra ña chun ntakancha Tata Jesús nu 11 kue cha, kue cha satu'va ya ka. Chun ni ntoo nu kue cha ka kuña sna'a kue ra nu nivi nu nii ka tsiko ñayivi, kachi tu'un yo. Mi tu'un yo tsiniñu koo nu nii ka tsiko ñayivi. Kue tsiniñu koo kua'a mee so nu ña'a yo tono ka ña nchee ko nu ñayivi yo. Cha nta ni ka'an tuku tono ntisa nti tu tu kue ta'an ra ni ko tsi chi kuña kucha so'a vari siin ka'an ño ra siin ka'an ño, siin ka'an ño cha nta ka'an na. Ña ra ntasa ki. Choro mi tu'un ña kancha mee nu tu'un ya yo. Ño'o ku tu'un ntaa. Tatu mas kua'a ko tu'un ka nu tu'un me ya yo. Cha nta ni kua kunta ino nchukua ku ta ka vari siin ka'an in kuaya, siin ka'an inka kuaya, siin ka'an inka ño. Choro te nu tu'un yo kuña ka'an ntaa. Cha tono tsini kivi chi na kachu ra tono ña Biblia ña kavi yo ra ña Reina Valera vi. Cha sani tu'un ña ni kavi yo ra kancha tuki nu tuku tono nu Biblia Católica. Tono sa'a tono mee ntatu'un tsi nti'i nivi, tono nti'i nivi ntatu'un tsi tono ntuku na kuna. Kachi ña ku kucha so na lu tu'un ntakani yo. Cha mee ra cha so'o ña. Tono sa'a mee ntakani tu'un yo. Cha kucha so tuku tono nchi ku ña ntakani na, nchi kua tsinu ini na, nchi kua kutu'va na. Sa na ku chinchee tuku na. Cha ra tu na kachi tu ko chi ku ntatu'un tsi na yo vari ntsini na ña tsini na kachi ra, ika ra mee ra stivi nu stonchur, vari tsiniñu ña chinchee nchu ku na kuna kuni kutuni ini tu'un yo. To ntakita'an tsi kue ta'an na ntakani lu tu'un yo nu na. Cha ntisa kue na, ntisa ni kue na ño, kue na ka sa ko a kue na to'o tuku ra, manche nu ku sa tuku lu tsi ña ku sa chila le ora ntakani tuku nu na. Cha kachu: Nchi Biblia kumi ni? Tatu kumi ni Biblia, nchi Biblia kumi ni? Ntakato na. Sara kachi na, cha ni no va kachu nchi Biblia ra, in Biblia ku nti'a ina. Ntata'an tsi no ra ka in ku nti'a ka. Chora te tatu na kivo te tsi tu'un yo, skua'a tu'un yo ra kunkuna nixi ku in kue tu'un yo. Cha tono tsi ni kivi ra yo ra kumi Biblia ña Católica. Tono tsini yu kuni va nixi ka'in sa, sana kuu ka'an tuku tsai. Vari tatu tsini yu nixi ka'in ra ka'an yu tsai ra, ika ra kuu tuku in cha ntaa vari ka'an yu iña cuenta. Cha na ka'an yo ra to kuni ra kachi in cha in kue tono kue na ntai ta tsi ra ina. Cha yee siin Biblia Católica ina. Yi ke tsina. Cha ke na ntaa ko Biblia Católica ina. Cha ti ntsini na ña kue ka'an tuku na, sara cha ntaa ni ka'an tuku na, va nkuu ka'an na iña ntsini tuku na. Cha yo ra to yo na Biblia Católica yo ño ira. Tatu na kunchee kue ni yo ra ka'an ta Biblia Católica yo. Sua ka'an ña, ño ra Biblia Católica vi, cha ño ra tu'un ña ni kavi yo ra, kuu kavi tuku nuu Biblia Católica yo, inka tuku. Cha ña kusana, tono tu'un ña kuu Biblia Católica yo ra, va'a ka kuntaa ini tuko ña, vari ka'in tono in sio ña, kuntaa ka tuku ino. Cha Biblia ña kavi tuku mee yo ra, yee tuku ña tu'un yo ra nchichi ka tuku lulu, kua'a ka kivi no tuko titsi tu'un yo. Sa sana kuntaa tuku ino ña. Cha ra to tono skua'a na cho skua'a siin kuu in kuu ña kava ña. Cha inka kuu ña skua'a ta tu'un yo nchi kuu ña kacha. Ña ka sana kuntaa ino ña. Cha tono nuu tu'un yo ra kachi ña kuu Biblia Católica yo na kavi ña. To na uvi Biblia to va nkuu kachi ña, sta ño kuu Biblia ña Reina Valera ña kavi mee. Cha ra ño kuu Biblia ña Católica. Ño kuu Biblia Católica ña sa no ku ni muchi me. Cha yo ra na kavi versículo ña sa chila na kavi ña tono nuu Biblia Católica yo ra kacha sa ña. Ña Mateo capítulo 28, versículo 16 ra kachi tu'un yo sa: los 11 discípulos fueron a Galilea, a la montaña donde Jesús los había citado. Al verlo, lo adoraron, ellos que habían dudado. Jesús se acercó y les dirigió a ellos con esta palabra: Dios me ha dado autoridad plena sobre cielo y tierra. Vaya y haga discípulos a todos los pueblos y bautícelo para consagrarlo al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, enseñándole a poner por obra todo lo que les he mandado. Y sepa que yo estoy con ustedes todos los días hasta el fin de los tiempos. Sa ka'an ña kuu tono Biblia Católica yo. Así que, inuu ka'an ña. Inuu ka'an tu'un yo. Cho ra te tunto'o kava tono kosna kue cha ntakani yo. Cha sani ta'in ta'in ra inka tuku in titsi tunto'o vari kue cha ino ntuku. Cha nchi tsa'a kue cha ino ntuku. Vari cuenta kani kue cha ntakani yo. Nchi kuu tunto'o kuntanee ko kii kuntasa nuu Sto'o Nchuxi. Kuntanee ko in tunto'o yo. Tatu ma sa ña. Cha sa ña kue cha yo ra cuenta kani ra ra. Tia in nani a kon sa so ni in kue costumbre yo ra sara ni kaku ko ni vari tono sa ka'an. Na kuu chi kuantucha chi to kua ntu ii chi. Na kuu chi sa chi to kue na ña ntu ii tuku chi, na kuu chi sa chi, na kuu nti ni kue tono ni xika chi kue cha. Cha tsini kivi chi na kacho ra kachi tu'un yo sa ña kuu ña kua 19 yo ra kacha ña. Sa ño va kuu koyo ra satuva koyo kue nivi yo ra skuantucha koyo na. Tatu na skua tu'un skuantucha ka. Tatu na nantuku kue ni nuu diccionario tono kue ni ntichi kue na va'a kavi. Na nantuku kue ni nuu diccionario ka, na nantuku kue ni nchi kuni ña kuu bautismo ka kacha. Kuantucha kachi mee ko sa'an ko. Cha ña ra kuntaka ña ña tsiniñu keta nii na titsi chikuii ka, ña ka kuu ña kuu ta ku kuantucha na. Cha ña ka vi ta tsiniñu satuva ko na. Nchi kuu satuva ko na? Kuntakano nchi kuu tsiniñu tsinu ini na. Nchi tsa'a ni kitsi tata Jesús, nchi tsa'a ntsi'i ya nuu cruz ka. Nchi tsa'a kuu ya nto'o nani ya nuu cruz ka tsa'a kuachi ko. Cha vichi ra tsiniñu kantsitsa ko tu'un yo. Cha ra kacha bautícelo en el nombre de, tu'un yo. Cha yo ra ña kuu kachi tsi ni kivi chi va Padre ka, Hijo ka, Espíritu ka suu sivi vi. Tsiniñu ntanee ko in sivi yo. Yo va kunta skua to ko lo ra kuntanee ko in sivi yo. Nchi sivi tsiniñu yo. Cha ta ni tono kuu satuva ko na. Sna'a nuu na. Ta ni kutuva na ra ni kuntaa ini na kara ni kantsitsa na tu'un yo. Sara ntsantucha na. Cha nchi tsa'a kua ika ra kuu ka'nu ini Sto'o Nchuxi tsa'a kuachi na. Kachi tu'un yo te satuva ko na. Cha yo ra ku sna'u nuu na, na kantsitsa na sa'a ntii na, nti'i ña ntakanchaa yu chuun nuu kue yo, cha mee ra kunkun ka yu tsi koyo, mancha kii ku nti'i ñayivi, kachi tu'un yo. Ño kuu tu'un ña ntuta'an cha Mateo yo ka'an ra. Ña ño ra suu cuenta suu kuachi vi, ña yo ra cuenta na tsa'nu vi. Vari in na tsa'nu ra sna'a nuu na, na kuni na nchi tsa'a vi, sa sana kuantucha na. Cha ra to na kunchee tuko nuu tutu cha Marcos. Ña kuu kua 16 ka. Marcos capítulo 16 yo. Cha ra na kutuni no ña, to na kutuni no ña, nuu yo na sa nu vatsi tu'un yo. Suni tono ka'an Mateo ka yo ra satuva koyo na. Sara na kuantucha na ni kachi cha Mateo ka. Cha nuu tutu cha Marco yo ra kacha sa ña kavi ko ña kuu ña kua 15 yo, sara na kavo chinu 16 yo. Kachi tu'un yo sa'an ko, na kavi ña. Ni kachi ya saan: "Kua'an koyu nuu ni katsi ko ñayivi, cha ra ka'an koyu tu'un saa yo nuu ntisaa ntitu'u kue nivi. Kue na kuntsinu ini, sara na kuanducha na, sara kunkaku ninu na. Cha kue na ma ntsinu ini, cha ku nane'e na tundo'o", kachi tu'un. Na kavi ña sa'an chila ra kacha saan. Marcos capítulo 16, versículo 15 al 16. Y les dijo: "Id por todo el mundo y predicad el evangelio a toda criatura. El que crea y sea bautizado será salvo, pero el que no crea será condenado." Ño ku in tu'un tsa ntakua tata Jesús. Kii ta kii nchaa ka nuu ya nuu trono ya, ta kii nchaa ka nuu ya nuu antivi. Cha ño ku in tu'un tsa ntakua ya. Na tsinu ini ra kuanducha na ra kunkaku ninu na. Cha vichi ra na ntaka tu'un ko in tu'un yo. In su lusu inka 2 yoo, a ra ncha 3, 4 kuia, ncha 5 kuia na kacho, a ma ncha 10 kuia. Nchi tsiniu tsinu ini tsi? Na ka'an tsa kue su kuachi, su nene lua, nchi tsinu ini tsi? Su ka ra ncha ne'e tsi kutuni ini tsi. Te yo ra kachi na tsinu ini ra na kuanducha na ra kunkaku ninu na. Na tsinu ini. Kue yo na ntsanu ku na, tsa inka xino, tsa ne'e ko nchi ku ña va'a, nchi ku ña va'a. Tsa kutuni no nchi kua kachi sto Nchuxi, ña kue sa'a, nchi kua kue tsiniu sa'a. Cha nchi kua tsinu ino yo, tsinu ino mee ya, tsinu ino tu'un ya yo, cha tsinu ino ña mee ya ku ya skaku ninu yo. Sara kuanducha ko, sa sa nakaku ninu. Cha kue na ma tsinu ini, cha kue na ra kunta ne'e na tundo'o. Pero el que no crea será condenado. Ño ku tu'un sa'an chila, te tundo'o kachi yo tsian sa'an ko. Nchi ki ngu ku ño? Ki ngu ku ño ku ki ku ntaka sto Nchuxi kuenta nuu ta'in ta'in yo. Ño ku ña, ño ku tu'un ña ka'an yo. Te tsiniu satu'va ko na, sna'a nuu na, na kunta katsi ini na nchi tsa'vi. Sara na kuanducha na. Cheka ra kachi ña tanu tanche ra kachi u saan tsiki in sivi. Nchi sivi tsiniu ku ña? Vari tono kachi ua ña ta'in ta'in yo ra yee sivi ko. Vari ika ra bautícelo en el nombre kachi, skuanducha ku na tsi sivi. Ara vatsi Padre, Hijo, Espíritu Santo. Ña ra kue ku ña kacha ña ku uni sto Nchuxi, su ña kavi. Tatu na kuachon xini mee ko, na kuachon kue ña yee nuu ñu'u ncha'i yo, ta'in ta'in yo ra kutuni no, ño ra kue nchichi ka ña kutuni no. Vari mee ra ku paa vari ntee se'e. Cha ku se'e vari nsio paa yu, yee in maa yu. Chorote kumi tuku in espíritu san sana chaku yu. Kue ku ña kacha ña uni ku. Chorote yee in sivi. Ntisani tuku ntitsi kue na tsini u ra tsini na sivi yo. Cha saan ku sto Nchuxi. Mee ya ku paa, mee ya ku se'e, mee ya ku espíritu. Imi tun ku ya, chorote yee sivi ya. Cha kue cha satu'va tata Jesús, kue cha ka ra ni kunta katsi ini ra ña sna'a tata Jesús, ñika ku ña tsiniu sa'a kue ra. Cha ña ka ku ña ntane'e ko ña kaa nuu libro ña ni kuu. Nuu titsi libro yo ra inka in libro ña nani Hechos. Saa nani libro yo. Cha ña Hechos nani libro yo, vari tsa'a ña ntisaa ntitu'u kue ña'a ni kuu ku ña kancha nuu libro yo, tsa'a ña kua nani a Hechos. Cha tu sa'an ko na kacho ra nuu libro ña ni kuu kacho tsian, vari yo kancha nti ña. Tatu na kunchee ko nuu ña ku ña libro ña ni kuu yo, ña ku capítulo 2 yo, kua 2 yo. Cha ra na kunchee ko versículo 38 yo, ña ku kua 38 yo. Yo'o ra na kutuni no nchi ku tuku cha ni ka'an tu'un yo. Cha satu'va tata Jesús, kua'a kue ni ra tsini ni cha apóstol Pedro. Cha apóstol Pedro ku cha ni ka'an tu'un yo. Cha apóstol Pedro yora in tutu ntsika nura tsi nti 11 kue chaka. Tsi 10 kue chaka ri 11 ku mera. Judas Iscariote ko kinka yo. Pari ña kaku ña ntsa'ara ntakua'i Tata Jesús nta kue nivi na kunta siña. Cha yora kachi tu'un yo sa. Tato na kavi kueni manchi tsa'a nu kitsa ña ku kua 2 yo, capítulo 2 yo. Kitsa kueni ra kunkuni kueni nchi tsavi te michuvi ra na kavi tani nu inka mi tu'un ña tsini kuna yo. Ña ku kua 37 yora kachi ña: Nu ntsini so'o kue nivi ka cha ntanto ini na. Chara ni kachi na san tsi cha Pedro, tsi nu kue sava ka kue cha apóstol ka: Ñani kue, nixi sabi chikira. Sachila ra kachi: Al oír esto, compungieron de corazón, dijeron a Pedro y a los demás apóstoles: "Hermanos, ¿qué haremos?" Cha yora kunta kua cha Pedro yo tu ña ku 38 yo. Ni kachi cha Pedro yo san: Ndachavi ini koyu, sara kuanducha koyu, tain tain koyu, sivi Tata Jesucristo, tokua na kukanu ini ya sa kuachi koyu, sara kuni ne'e koyu in tavi vi ndatu ku kumi koyu, ni kachi cha Pedro. Sachila ra kacha: Y Pedro les dijo: "Arrepentíos y sed bautizado cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de vuestro pecado y recibiréis el don del Espíritu Santo." Cha Mateo kara kachira: Satuva koyu na, ni kachi Tata Jesús, satuva koyu na, sara skuanducha koyu na, sivi Pa, tsi Se'e, tsi Espíritu vi ndatu. Cha ikara ntsa Marcos kara kachi: Na ntsinu ini ra kuanducha na ra kunkaku ninu na. Cha na ma tsinu ini ra kunta ne'e na tundo'o, kachi cha Marcos. Cha yora cha Pedro kara kachira ña: Kuanducha tain tain koyu, sivi Tata Jesús tokua na kukanu ini ya sa kuachi koyu, sara kuni ne'e koyu in tavi vi ndatu ku kumi koyu, ni kachi cha apóstol Pedro. Cha Pedro yo, cha yora ntsika nura tsi Tata Jesús. Cha yora ndi iso a sna'a Tata Jesús ra, cha yora ntsikara, bari maestro ntsiku me Tata Jesús nu kuera. Cha ku Tata Jesús maestro nu tain tain yo bari yo ka tunra. Sa ña kua kue chaka, cha ni satuva me Tata Jesús. Kue chakara kue ni stivi kuera. Chakara sa'a kuera tono ni kachi me Stonjuxko. Cha ndi kue cha ndakani tiempo ko vichi, kue cha kue kantsitsa kaka tu'un ndayo tono kachi me tu'un yo. Kue chara su espíritu Stonjux inka tsi kuera. Sunche Stonjux ku ña kutuva kuera. Nda kua kuera ra kuara escuela nu kaskua kuera ña nixi ndakani kuera ña. Te ni kutuva kuera ña ndakani ña sna'a chaka. Kue ni kutuva kuera ña ka nu me tu'un ya yo. Cha vichi ra ña ndutan ni kuni ni tsi ña ndutan yu kuni yu ku ña ka nu tu'un me ya yo. Ta kue nditsi kuenda va'a kavi ra kaku kuña. Yora kanda tu'un yo. Tani a vai sana kunta inio yari tu'un ilu vi, tu'un va'a vi, tu'un vi, tu'un ndatu vi. Cho tatu na ko ki'on tsi in revista ni ku kavo ra ñakara tsi vichi vichi ni kunta inio, tsi kusi inio kavo bari ñaka ku tu'un kuna kuna. Cha tu'un lu yora tsinio nda kua ko ndinu inio. Stonjura tsini ya. Tato ndinu inio sa ñara, me yara tsinche, me yara kunkuna ya xinio, kuntatu nu, kuntsinu inio tu'un yo. Tato ndinu inio sa ña. Chara to kue ndinu inio sa to nga chi sani vasa kuntatu inio. Cha ñoka kue tu'un ni kachi tu'un yo kancha ña ni ku, sua ni kitsa kue cha apóstol ka kuanducha ra nivi. Choro te xina ka satuva ra kuena, sna'a kuera nu na. Cha nu ni kunta ini na nchiku a tsinu ini na, nchiku ña kutaka na, nchiku a sa'a na, nchiku sara ni kunta ini na ña kue va'a ye na nu Stonju, tsini u kantsitsa na sa'a na tu'un yo, sara sana kuanducha na ra kaka na tu'un yo. Ndaki na sivi me Tata Jesús. Kue kuni a kacha ña ndaki'o sivi Tata Jesús sara sani kaku. Ikaku nu tono in sukuachi su sani kivi escuela ikan si kavan cha sivi tsi. Ndakin cha tsi kacho. Cha ikan kitsa tsi tsa escuela tsinka tsi ña sna'a maestro nu tsi. Sani ki ku tuku voti tsi tu'un yo. Tato na kivi voti tsi tu'un yo. Kinda kina ña kuanducha na, ikaku sani kitsa suna. Ikaku a kachi tuku tu'un yo, inka ikaku ni kaku tsa na. Ikaku ni kaku na titsi ña ku espíritu i tu'un yo. Du'na in na kunda skua'a sa tu'un yo. Mera tantsi yo in tiempo ko tu'un yo ni tsini yu. Kachi di patsanu di matsanu na ko ve'e ñu'u ina. Kina lu ita kuna nini xino sata ko. Kina veladora kuna, ja tsa ko ja xino ara kua. Ja na ntuna nuu ika sara ni kutia ko tu'un yo. Te suu ña kavi ñantu ta kuna ku tu'un yo. Vari tu'un yo ku ña kunkuna xino, kunkuna ana ko, kuna nchi kua tsiniu sa'a. Kue cha yo, nta yee na ra kachi na sa, kue tsini ni su cha nchee ina. Nta cha ni katsi mee sto'o Nchuxi ka ku kue cha nchaa tu'un yo. Sorte kue cha kue ni sa'a kue ra tsi nchee mee kue ra. Sa'a kue ra vari yee mee sto'o Nchuxi, sana ni ka sa'a kue ra. Cha ño ku ia tsini kuntaa ini yo, cha ño ku tsini tsinu ini yo. Tokua nee ko nuu nditatu ko, ta ki kundi ki ko nuu ñayivi yo. Cha ra tu ma sa'a ya, yee uvi nuu. Yee nuu sa va'a mee tata Jesús, tono kachi ya ta ntsikanuu ya tsi kue cha ra, kunu'u yu sa va'a kua'a nuu kuntoyo yu. Sara kunanchiko mee ra, kuntaki'in kue yo ra kuno'o, kachi ya. Tsa yee nuu kunditatu ta in ta in yo, kii na ndi'i kii ko nuu ñayivi yo. Cha ra tatu ma kantsitsa to ko tu'un yo, sa'a tono kachi tu'un yo. Cha sa ni yee tuku inka tuku nuu tsa to ka. Ika ra yee tuku. Cha tono kachi yo sa ña tsa'a sto'o Nchuxi kutuni ini yo. Cha kuni ña ntakani ña. Ta ni ña yee in nuu ntututu kue yo, ntakani tu'un lu yo nuu ni saa ni ta'an na kachi tavi ini kuchaso tu'un yo ra. Yee tuku in nuu ntututu kue yu. Cha ño ra ña tsa ña tsini yu ña yee in tunto'o nanti in kii ko nuu ñuu nchee yu. Tsa ña kua tin tuku in tiempo lu yo. Cha ra ntakani tuku yu titsi kue kalu ta tsa vi sto'o Nchuxi tsa kue kalu yo ña tono ma ña nchiso ntoyo kue ta'an lu, ma ña nchiso in kuenta na yo cha kuu kuchaso na tu'un yo. Ño ra ña kuni yu ku ña na kavi na, na kutuni ña tono kachi ko. Kue ku ña ka cha ña ko tu'un yo inka yo. Inka in nuu tu'un kavi yo ra ta nchee tsa na yo Biblia Católica. Cha ño ra ka tu'un yo, yo kai ra, ño ra Biblia Católica ndi tu ka yo ra kai. Era, kachi ko ni stavi, cha inka in ña imagen sa kai. Cha ño ra inka i. Cha tatu nanantuku kue ni ña kavi ni, tatu ku nee ni Biblia Católica kavi ni, tatu ku nee tuku ni Reina Valera. Nchi ku ña sama kue ña yo, ño ra 66 ni libro na ña Reina Valera. Cha libro ña Católica yo ra nai 73 libro nai. Kua'a ka libro na tuku ño. Te su su tsaña kua'a ka libro yoso su tsaña ku ña ka'an yu, chi tsaña ntakancha tata Jesús chuun nuu kue cha ni katsi meya. Ña kue chuun stako tata Jesús nuu kue cha kua na ku'un kue ra satu'va ra kue nivi, na kuni na nchi ku ña kuni sto'o Nchuxi ko na, nchi kua tsiniu sa'a na, nchi kua kantsitsa na. Chuun ntakancha meya ña kavi cha ta in ta in kue cha, cha kutuni ini ña sto'o Nchuxi ntakana kue ra tokua satu'va kue ra kue nti saa ntitu kue na kuchaso tu'un yo. Cha ra ta ni kuntaa ini na, sara na kuanducha na. Ika kua kunkitsa na kaka na ichi yo, kaka na tu'un yo mancha ni saa ka ni kii kua ni kachi mee sto'o Nchuxi ko na nuu ñayivi yo. Mera ya kachi kua tatu ini sto'o Nchuxi ku ya tsa'a ka kii ko nuu ñayivi yo. Cha mee ra kuntakani tu'un yo. Kua ni yo kua no nkitsa yo ra kunkuita ko. Kusana kitsa in tiempo ni aka, ma ko nchee ko. Che kan sa kua mee sto'o Nchuxi ku ya nchavi chi nka nchee ko ra, chen kua kuntakani. Ntakani ña vari kuntaa ini tu'un yo ña inka nti saa ntitu kue nivi kua na ncha kuntaa ini tu'un yo ra inka na ichi tsi tunto'o. Tatu ma satu'va na nchi ku ña kantsitsa na, nchi kua sa'a na tokua ntatsa na nuu sto'o Nchuxi in kii. Ya na kavi ka yu inka nuu libro ña ni ku yo, nuu libro Hechos capítulo 4, versículo 12. Kachi tu'un yo sa'an. Sa'an ko ra kacha. Koo ka inka ña ne'e ko kaku ninu ko, vari koo ka inka sivi titsi antivi yo ña kuu kaku ninu kue chaa, kachi tu'un yo. Koo ka inka ña ne'e ko kaku ninu ko, vari koo ka inka sivi titsi antivi yo ña kaku ninu kue chaa, kachi tu'un yo. Sa'an xila ra kacha sa'an: "En ningún otro hay salvación, porque no hay otro nombre bajo el cielo dado a los hombres en el cual podamos ser salvos." Sa'an ka'an tu'un yo. Koo ka inka sivi. Cha nta nchiko tuku ntoo, nchi kuu sivi ka? Sivi mee Tata Jesucristo ña kachi chaa Pedro ka, ña ni ka'vo, ña ni ka'vi ta nchelo. Tato mee kueni ra inka ni tsi vichi ra ka'vi tuku kueni ña. Cha sa ni kutuni ini kueni tono ka'in. Cha tsaa ña nto'o yo kue na ntsa'nu, kue na kumani kutuni ini tu'un yo. Cha mancha xolo nu kutuni ini yo. Cha kuni yo ntakani ña tuva na, kucha su'a na, kuni na. Inka na titsi tunto'o. Tato vichi ra ni sani vi na iki. Tato vichi ra kuu na nte hospital, kuu na ku mancha ntsika vantu na, kii na kancha na ra nuu tsito na ra kuu na. Cha na ra tatu ma ni tsaa tu'un yo nuu na a ntsa'i ra kue ni ku ini na, kue ni kantsi tsa na tu'un yo cha ra kua'an na. Cha na ka ra kunta ne'e na iin tunto'o iki. Ña yo kuu iin tunto'o ka'nu inka tatu ma kunta ino tu'un yo. So ntee ña ka'an tono titsi tu'un yo kuu ña kue cha ntakani yo, kue ña kuu costumbre yo, kue ña kuu nixi vatsi kue na yata. Cha ña ka ra kachi na sa'an, iin chaa ña ra ntakita'an tuku tsi iin ta'an ve'i na. Yoo ra a nii ka yoo, so patsa'nu ña ka'un tu'un ka'un sa'i, kachi na. Nta patsa'nu na, matsa'nu na, na ntsa'nu kuu na nkuu kacho. Cha tee saa kuan. Tatu na ki'vo titsi tu'un tiin ta'an na kacho, ña ra kuu ki'vo iin ña tiin ta'an. Kitsaa ko ka'an a nii ka patsa'nu, a nii ka patsa'nu, nii ka patsa'nu, kitsaa ko ka'an kue tu'un ka. Ña ka ra su'a chinchee ña vi. Ña saa kuan tu nuu yoo ra tatsa'vi Stonchuxi. Tatsa'vi ya ña mee ya kuu ya ntsa'a chuun kue 12 chaa ni katsi ya ka. Ra ntuu 11 ya, vari iin ña ra tsantu ñuu ra. Cha tsaa 11 kue chaa ka, saa na ntakatsi tuku kue na inka tuku chaa, ni ntivi tuku ntuu 12 kuera. Tatsa'vi Stonchuxi. Cha kue na ka ra, kue chaa ka ra sa chuun kuera. Sa chuun kuera ña ntaka'ncha mee Tata Jesús chuun nuu kuera. Cha ika ra ntakaya ka, ntakaya ka, ntakaya ka, ntakaya kue chaa yo. Ntuu 300 ra ntuu 500 ra ntuu kua'a na. Sa'an tsika tu'un yo. Cha ra tatsa'vi Stonchuxi ña ni kitsaa tu'un yo mancha ntisaa nti'i tu kue na kumi tu'un yo. Tatsa'vi ya ña ntsa'a tu'un yo nta'a na. Cha vichi ra ña ntoo kuu ña na ka'vi na, saa ra na skua'a na tu'un yo. Takua na ntane'e ko nuu nti tatu koo tsi na iki. Cha tu kumi tu'u na tu'un lu yo'o, cha kue ka'vi na. Ni ka'an ni, ñaka sa tu'u i ka'an tu'u ya. Sa ni kuntaa ka tuku Sto'o Nchuxi kuenta nuu na. Saa inka hora kue ni tsi nchau ña kue ni ka'vu. Na kachi na saan koo ni tsini yu tu ni koo ni kan. Saan tsi ka'an tu'u i te mii kue ni ka'vu. Kue ni kuii nuu ña sa ni ka'an tu'u i tu nuu nchii iin libro ni koo ni. Cha tava na kuntaa ini o tu'un yo'o. Ño'o kuu iin tu'un vii ntatu. Yo'o inkaa nti'i so consejo ña tsini ku na. Yo'o inkaa ña ntakani o nuu se'e o. Yo'o inkaa nixi koo tsi nivi lu nsa'a Sto'o Nchuxi ntaku. Yo'o inkaa nixi kuntoyo tsi kue ta'an. Yo'o inkaa nti'i si. Mii tu'un tisi lu yo'o inkaa nti'i si. Cha te nta kua'a nto tiempo lu ra, taxu taxu na ka skua'a o. Tu'un ño'o ku ña ku sini ra tatsavi, tatsavi ntisaa ntu'u kue ni tsi kue na. Ntsi kue ni vasu xoo tiempo lu ntsinchee kue ni tu'un yo'o. Cha tee kue ni tiempo lu ntanchiko tu kue ni kunchee tu kue ni tu'un lu yo'o ra kuntoyi nuu kaa lu yo'o. Cha ntanchiko kue ni iin chancha inka chancha tu kunchee kue ni nixi nixi vi. Cha mancha xoo lu nuu ni ka'vi tu tono sa'an mee ko. Cha ka ka'vi tu kue ni ra, kuachuun kue ni xini lu ni, kuachuun kue ni ana lu ni nixi kuni tu'un tsaka cha. Ajan, cha Sto'o Nchuxi na ña chinchee ntisaa ntu'u kue ni ra. Iin abrazo lu nuu ntisaa ntu'u kue ni. Cha Sto'o Nchuxi koo tsi kue ni ra. Tatu mee Sto'o Nchuxi kuu ya, saa ka tiempo yo ña koo o nuu ñayivi yo'o. Cha ra una kii vichi cha na ku kunchee tuku o inka tuku tu'un. Yee kua'a tu'un tsini kutu'a o. Ñoo ra iin ña ntakani nchi kuu chuun ntaka'ncha tata Jesús nuu kue chaa nika tsi mee ya ta kii kunu'u ya nuu trono ya. Ño'o kuu tu'un nchi chuun ntaka'ncha ya. Ñaka kuu tu'un lu ña ni ka'vi xoo lu. Cha Sto'o Nchuxi na chinchee kue ni tono kuntaa ini kue ni ya. Sto'o Nchuxi kuu ya na kuna xini kue ni, kuna ana kue ni. Yo ra koo ña ne'e sta'vi yu nivi. Ña ku ne'e ko ña iin kii ra kuntatsa'a yu ko yo anchaa ya tatu na sta'vi yu nivi. Ñaka kuu ganancia sta'vi o nivi. Ñaka kuu ña ne'e ko. Ñaka ni kuanta ne'e ko sta'vi o nivi. Cha ra tu na ntakani o ña va'a ntaa, na ntakani o maa ña nchi kuu nuu kutuni ini to, nkuu sta'vi to nivi tono mee ra kuntaa ini va. Tatu nuu kue kutuni ini ra nkuu ka'an yu vari kue kutuni ini. Cha ra tu iin nuu sa ni kutuni ini yu ra, ñoo va kuni yu ntakani, ñoo va kuni yu natsaa i nuu kue ta'an, nuu ntisaa ntu'u kue na to'o va. Na ne'e ko iin nuu va'a koo, na ne'e ko iin nuu vii koo tsi Sto'o Nchuxi ko iin kii. Vari ña yee nuu ñayivi yo'o ra kuñu yo'o ni va nkuu. Te ña kuu espíritu ko ra nkuii, kunu'u i iin nuu. Cha tatu na kanchitsa ko tu'un yo'o ra kuntatsaa i nuu sava tu'a Sto'o Nchuxi ko. Cha tatu nkanchitsa tu'un yo'o ra sa ni yee tuku nuu tsatu ka. Uvi nuu vi. Cha ño'o kuu ña xoo lu tu'un ña ntakani tu nuu chichaa so'o ntisaa ntu'u kue, tichi kue na kue ne kue na tsin. Cha Sto'o Nchuxi yee kue ni tu tono mee ra ña tsika yukua. Ñoo ra suu ña sana ro sana ri iin xu'un vi suu ña ka'vi. Ñoo ra tatu Sto'o Nchuxi kuu ya ni nta'vi ini ya ña kua'a ya kuu ntakani lu tu'un yo'o ña nsa'a ya iin ta'vi yo nuu. Cha sa ni yo ra ntakua'a ña, ntakua'a ña suani ntakua'a vi, ntakua'a iin ña cha lu vi ntakua'a nuu kue nivi nakuni na. Vari tono nuu ñayivi yo'o ra sna tuku ña sa'a iin ña'a tava ne'e tuku o ña kuu na cho cha. Ntata tu tichi chu'un viti ntito tuku ra ña koo tunto'o vi tu saan tsini sachuun o na katsa'an, nuu koo yee o nuu ñayivi. Cha tono ña ko'o tu so'o yu lu tatu ñoo ra suu tsa'a ña ne'e ko xu'un vi, suu tsa'a ña vi, tsa'a ña tsini yu ña kuu ini Sto'o Nchuxi yu. Nta nto'o nani ya ntsa'a ya nuu cruz, ntsacha ya nii ya, ntsa'a ya xini ya ntsika corona iñu kue. Nikivi ntuyu kaa nta'a ya, nikivi ntuyu kaa tsa'a ya. Ntsina ya nuu cruz ya, ikan ntsi'i ya. Cha ntsa'a ya kuñu ya ntsa'a ya. Nto'o nani ya tsa'a mee. Cha tsini yu tsa'a ña kuu ini ya yu. Cha kuni yu tono natsaa tu'un ña kuu ini ta'an yo'o nuu ntisaa ntu'u kue, kue tono kue na chichaa so'o vichi. Cha saa ka kue na nkuu chaa so'o tuku ra. Ño'o kuu tu'un lu ña tu ni kusii ini ntatu tono ntakani lulu tsi ni kii vichi. Cha mee tata Jesús koo tsi kue ni, mee Sto'o Nchuxi, pero mee ya kuu Sto'o Nchuxi, mee ya koo tsi kue ni ra ña mee ya na chinchee kue ni nuu kua'an kue ni sachuun ni. Cha ntakita tuku o inka tuku kii lu ña kuu kii ña sachuun na cho cha ña Sto'o Nchuxi na chika va'a ntisaa ntu'u ni, Sto'o Nchuxi na ña kuncha kue ni nuu kua'an ni chi nuu chuun, tisi kue tunto'o ña yee nuu ñayivi yo'o. Cha ña Sto'o Nchuxi na chika va'a kue se'e ni. Sto'o Nchuxi na ña chinchee yo ña yee o nuu ñayivi yo'o. Cha tono kachi yu tatu ña mee Sto'o Nchuxi kuu ya kuni ña saan kui ra, una kii ra na ntakita'an tuku o ra na ntakani tuku iin tu'un yo'o ra. Ña Sto'o Nchuxi koo tsi ntisaa ntu'u kue ni, sa sna ka'an.